Bondjoû mès djins. Audjoûrdu, c'èst mi qui fêt li d'mande èt co qu'a l' pîce po l' mète au trô. Comint dîre èt comint scrîre « dj'a stî priyî a on bankèt » è r'fondu walon ? Vola l' rèsponse. Coûrs-î, si vos-èstoz on aspinse. Marîye-tu, si vos-èstoz oblidjî. Prind on chame, si vos-î èstoz d'dja. I gn-a rén a comprinde, savoz. Vos n' saurîz. C'èst come si ça sèreûve Matisse qui v' l'aureûve machuré. Alez, djusqu'a d'mwin, èt bone djoûrnéye a tortos.